Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ara nettkemmil deg ḥercan i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. A leǧwad nusa-d ɣur-wen, kul yiwen ad iseddeq amur. A leǧwad nusa-d ɣur-wen, kul yiwen ad iseddeq amur. A lxalat heggimt awren, i wakken ad nniwel aḥeddur. Seg igenni aman ad faḍen, ur ttɣima tmurt d lbur, widak yurǧan ad kerzen, ferḥen s wakal yettfur. Nerǧa igenni ad aɣ-d-iɣit, afellaḥ ihegga azaglu, imi ara d-tebdu tmeqqit, s lerbaḥ ara d-teglu. Yekker s akal ikerz-it, akken ar ɣer-s ad yedlu. Wi gerrzen ccɣel ixdem-it, yufa i wul-is ḥellu. Anẓar, anẓar, a Ṛebbi swi-tt ar aẓar. Ad ggen yirden d temẓin, ad nnejbarent tyedrin, axxam s lxir ad yeččar. Anẓar, anẓar, ass-agi d aḥric wis sin ara d-nawi ɣef usentel-agi n wanẓar. Xaṭer anẓar d yiwet n lɛadda gar lɛaddat n tmurt taqbaylit, d lejdud-nneɣ, si zik n zik tella. Ɣas ulamma aṭas n tudrin ur nxeddem ara yagi, truḥ lɛadda-yagi, meɛni yella wanda i mazal tidukliwin qeddcent i wakken ad skeflent ayen iruḥen. Iḍelli newwi-d akken i tazwart, nemmeslay-d ɣef ugellid n waman d tislit n wanẓar, d tmacahut i yellan gar-asen almi tuɣal d lɛadda. Ass-agi nenna-d d tamedyazt ɣef wanẓar lakk d lemtul i ttawin. Meɛni qbel ad nsel, neɣ qbel ad nawi lemtul icudden ar waman d wanẓar, ma nmuqel ar wamek meḥsub ccnawi ttawin warrac di tudrin n Leqbayel, yal tamaṭ d amek i tcennu. Meɛni ad naf anẓar, anẓar, a Ṛebbi swi-tt ar aẓar, meḥsub ifyar-agi ttuɣalen-d. Yella wanda qqaren, ad tegg nneɛma deg udrar, ad ternu tin uzaɣar. Tamaṭ-nni n Tugiret, ccnawi, imi ara ttawin ccnawi, qqaren-d: "Lehwa ad d-tewt ad nefreḥ, ad neɣleb aɣurar, a Ṛebbi fell-ak nettkel, leɛnaya n jeddi Lmuxtar." Deg Yawawen qqaren i wanẓar: "Ay igenni bu yetran, a Ṛebbi ssu-d igran. Ay igenni bu yizegzawen, a Ṛebbi ssu-d ibawen." Ila wanda diɣna i qqaren: "Anẓar, anẓar, a Ṛebbi swi-tt ar aẓar, ad gmen yirden d temẓin, ad gment tigmu uɣanim, ad nnernint tebḥirin, ad ččarent teɛricin." Wigi nenna-d yal tamaṭ d amek i ttawin ccnawi ɣef anẓar. Wigi d lemtul i ttawin ɣef anẓar neɣ ɣef ayen, ɣef aman, ɣef aman en général. Dɣa aṭas i yellan, meɛni nextar-d kan setta lemtul. Qqaren di lemtel: "Ur yudam igenni alammi furen waman." Ur yudam igenni alammi furen waman. Aman iɣezran cciɛa n wasif. Aman iɣezran cciɛa n wasif. Yenna lemtel nniḍen: lemmer mačči d tala ugadir, tili ur nettidir. Lemmer mačči d tala ugadir, tili ur nettidir. Ɛerqent tliwa, ur d-teɣli lehwa. Ɛeqrent tliwa, ur d-teɣli lehwa. Ɛeqrent, meḥsub, yeɛni, ulac, ruḥen waman, ruḥen waman deg-s. Ɛeqrent tliwa, ur d-teɣli lehwa. Lemtel nniḍen yeqqar: targa ma tekkaw, aẓar ur hraw. Targa ma tekkaw, aẓar ur hraw. Ma d lemtel aneggaru i wen-d-nextar, tagi d tayaziḍt i d as-yennan: afad n ccetwa d waman kkaten, alaẓ unebdu medden sserwaten. Afad n ccetwa d waman kkaten, alaẓ unebdu d medden sserwaten. Dɣa, uqbel ad nsel i tmesgrit n wawal ɣef usentel n wass-agi anẓar, nebɣa kan ad d-nerr akkenni yiwen usteqsi yewweḍ-d, meḥsub nnan-d anẓar d yiwet n lɛadda n at zik, meḥsub ur tesɛi ara amkan-is tura, am akken meḥsub ama tella ama ur telli kifkif. Ala, mačči akka i ilaq ad nettxemmim. Xaṭer nekk tura ad wen-d-iniɣ wagi d ayen ɛaceɣ. Mais je suis pas, mačči d lɛebd yellan fanatique nekkini. Ssnen-iyi akk medden amek i ttwaxdameɣ, d amencar, meɛni ayen yellan ilaq bnadem ad t-id-yini. Nekk cfiɣ meẓẓiyeɣ mliḥ, mliḥ, alors, ahat sɛiɣ ahat azal n 6 snin, 7 snin. Cfiɣ deg kagi, neffeɣ-d a sidi ɣer ubrid akken i merra warrac d imecṭaḥ. D ṣṣeḥ, ɛellqen-aɣ aɣenja-nni, selsen-as-d, nexdem tislit deg wanẓar. Cfiɣ akkagi tedduɣ, llan, bien sûr, llan warrac i yi-iɣelben akked teqcicin merra. Nteddu akken ntezzi-d merra, nettɛeggiḍ: anẓar, anẓar, a Rebbi swi-tt ar aẓar, anẓar, anẓar, a Rebbi swi-tt ar aẓar. Iba, yiwet l'ambiance, yiwet teḍsa, yiwen lferḥ, yerna makken i d-ntezzi, cfiɣ gar akkenni tili gar lɛaṣer d lmeɣreb, d lferḥ d ameqqran. Nejmeɛ-d akk ayen i d-nejmeɛ. Imi ara wen-d-iniɣ ɣef nniya, ḥeqq ass-nni d wass-a, ala azekka-nni, ar d-nufa, ar tekkat lehwa. Ḥeqq Rebbi, ar d-nufa lehwa tekkat. Ay ɣleb ayen d-ittuɣalen deg lqaɛa, d ayen d-iɣlin deg yigenni. Wagi mi ara d-nini, meḥsub tella nniya, yella wayen illan. Nekk ur zmireɣ ara ad d-kecmeɣ, nniɣ-d belli cfiɣ yella waya. Wagi d temẓi, ccfawa n temẓi. Yiwen ur yezmir ara, ayen ifa tecfuḍ di temẓi, mačči d ayen ara iruḥen. Tura, anẓar d yiwet lɛadda, ayen illan kan yella. L'essentiel, mačči ahat, ɣas ur nxemmem ara ɣef waman-nni ara d-iɣlin neɣ, meɛni imi ara teddukel akken i taddart, imi ara teddukel tasa d way turu, imi ara dduklen akken i leɛbad ad ferḥen, ad ḍsen, ad kksen urfan, ad gen timecreḍt, ad ččen imeɣban, ad ččen igad ixuṣṣen. Meḥsub, ccɣel d tameɣra, timeɣriwin yecban tigi, d asdukkel i sdukkulent, mačči d afraq i ferqent. Ma d timsegrit n wawal ɣef usentel n wass-agi anẓar, ha-t-aya. Imi tilin n wegdud, imi tilin n wegdud tcudd ɣer weḥraz d useḥbiber ɣef wansayen d lɛaddat d-ǧǧan lejdud, ayɣer tameɣra n wanẓar truḥ am akken tettwattu, neɣ tenqeḍ maḍi di tudrin n Leqbayel? Yessefk ɣef tdukliwin tidelsanin iqeddcen deg unnar ad d-rrent deg wahil-nsent asewjed n tmeɣra n wanẓar, akken ad reṣṣint deg wallaɣen n tsutiwin d-ittmuruden ansayen d umezruy n tɣerma-nneɣ. Anẓar d tadukli, d lbenna n temɛict n zik-nni, deg-s nniya, deg-s lḥerma, deg-s leqder gar yimdanen. Farṣet tiɣimit d yimɣaren, farṣet tiɣimit ar izemniyen d imusnawen, qbel ad ruḥen, imi ayen iruḥen ur d-yettuɣal, ad t-yerbu wakal, ur yettɛawad ad d-ilal. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, ttḥadaret iman-nwen.